Pattaakkusukkussi. Aap, unnuk manna ILU kingulleq aallartippoq toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut, isiginnaarluarisi. Unnuk manna apeqqutit assigiinngitsut tunngavigalugit nalorsitsaarissaanga. Aammali ilissi isiginnaartusi puigornisi, tassami SMS-ikkut peqataasinnaagassi apeqqummut kingusinnerulaartukkut nuisussamut. Unnuk manna maani isersimasoraakka isiginnaartitsinermik aallutaqartut, tassami aamma akornanniittut, tassaasut siullermik isiginnaartitsisartut inersimasut Ane Maria Ottosen aamma Ujarneq Fleischer. Isersimasoraakka. Illuatungaaniippullu ukiamut ilinniartunngortussat Nunatta Isiginnaartitsiviani tassaasut Avi Petersen kiisalu Arnaq Petersen. Siullermik immaqa silarsuaq isiginnaartitsineq ilissinnut qanoq isumaqarpa? Ane Maria, siullioriaruit. Naammasseqqammerpunga isiginnaartitsisartut allagartartaaqqammerpunga. Taamaammat ukiuni kingullerni suliarinikuugaluarlugu iluamik aatsaat aallunnissaanut sapiisertariaqalerpunga. Tassa oqartoqartarpoq ilinniarluni naammassereerluni suliffimmi iseraanni aatsaat ilinniarneq aallartittartoq. Taanna misigisimaviuk? Aappi. Kisianni aamma misilittagaqarfigilaareerakku suli tunngavissaqalaarpunga, kisianni soorunami ilinniartuaannartoqarsinnaavoq isiginnaartitsisartutut. Ineriartunngikkaanni isiginnaartitsisartutut atorneqarsinnaannginnami. Ujarneq, illit ilinniarsimanngikkaluarputit kisianni takussaasorujussuuvutit tamakku akornanni. Qanoq ippa taamatut piginnaaneqarlutit? Nuan, iluaq, aamma sinissimi aallunnissaa tassa takorloorpara suli maannamut, aamma ila ilinniarusussinnaavunga, tassami oqarsinnaanngorniassaanga professionaliullunga. Aana professionali massakkut naammassinikoq, suleqatigivakka aamma qanittumi. Professionali. Qamani qanittumi. Aap, tamaani. Kananinnguamiippoq Nunatta Isiginnaartitsivia. Suu, okay, taamaammat, taamaassu. Okay, paasiorta. Yes, naluara isiginnaartut sumut tikkuarsinnaanersukkut, maani. Ja. Suu. Isiginnaartut imaassap imaaffiarsuunik. Ilissi, qanoq pilersaarpisi? Tassa uanga naammassiguma nunanut allanukaarusuppunga ilinniarneqqillunga. Hollywoodimut? Naa. Ungasippallaaq. Aamma angerlarserpallaaleqinua. Illimmi qanoq isumaliorpit? Assut, massakkut suli eqqarsaatiginikuunngilara suniarnerlunga. Kisianni uanga qinnuteqarnianngikkaluarama Nunatta Isiginnaartitsisarfiani. Taanna ukanga qinnuteqalermat ulloq ataaseq kingulleq qinnuteqarfissaq. Taanna nassiussiffiginikuuara sunaaffa atualerniarlunga. Taamaattumik massakkumut suli eqqarsaatiginikuunngilara qanoq issanersoq. Kisianni nuannerunarpoq. Pissanganarpoq atualernissaq. Pissanganarluinnarpoq. Yes. Ilissi, Ane Mariakkunnut, Ujarnikkunnut, ajugaassagaluarussi imatut tagooq. Sumut atorniarpisi taakaninngaanniit? Tassa aalajangernikuuvugut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani atualerutta. Studiaraq isilerutta ooriatorniarlutigit avillutigit. Taava sumut nassavisi? Naluarput suli. Aalajangerpallakkit massakkut. Oqaatigisiuk. Ilissi, Arnakkunnut ajugaassagaluarussi. Aningaasat taakku 5000 kroner sumut atorniarpisi? Foreningen Grønlandske Børn Sapiik projektimut tunniukkusuppagut, tassani isumaqaratta, isumaqarama aamma. Ujarneq isumaqatigivaanga. Isumaqataaruma. Projekti Sapiik taanna siunertaqarluartoq inuusuttuaqqanut ilinniartunut tapersersuisartuummat. Ajunngilluinnarpoq isuma. Pattaaniarsigit. Aamma ilissi isiginnaartusi qamani fjernsynikkut. Eqqoriagassaqarpusi. Kiaana nuuteeraq Uumavoq nanoq saqqummersikkaa? Akissutit siulleq Sussat ILU 1, akissutip aappaa Rikka ILU 2, akissutit pingajuat Kisima ILU 3. Eqqortumik akisimasut aallakaatitap naalernerani qulingiluat qeqqata missaanni makitsissaagut, makitsersuassaagut, unnummullu makitaasoq akileraarut akilereerlugu 25.000 kroner nassaaq. Tassami unnuk manna naggammik ILU aallakaatinneqarnerani makitsersuassaagut. Taamaammat SMS-eqattaarujoorniarsi, pissanganartorujorujussuuvoq, SMS-ittalu normoriva 1717. Aamma eqqaasitsissutigilaarsinnaavara, utoqqatserpunga eqqaasitsissutigilaarsinnaavara, qulingiluaarlusi annerpaamik, amerlanerpaamik SMS-issinnaagassi. Oqarpunga 1717 atorluaannassavarsi. Massakkut unamminissarsi. Unammissut siulleq aallartipparput. Yes. Pissangavisi? Yes. Ajugaasamaarpisi? Ja. Aap, ulaana. Ilissimi? Ajugaaniarpisi? Qanoq? Ha? Si. Ukum ajugaaqatigisavisi? Nilliatilaartarlugit? Aamu. Aa, nilliatissuusiasut. Aap. Qulequtsersimavarput taanna imannak: Tusaamasamik eqqoriaaneq. Yes. Uani eqqoriassasi tassaap. Eqqoriassassinni tusaamasap aqqanik eqqoriassaasi. Tassami tamassi atermik aalajangersimasumik tunisissaasi aallartissavassi. Arlassilu ateq taanna tigussavaa eqqoriarlugulu. Soorlu siullermik tunigussi ilissi ateq takussavarsi. Aap. Sunaanersoq. Taava. Qanormaa imminnummaa unammisussaappat imaluunniit. Aap. Isiginnaartitsisartut. Pappiliatigussavarsi. Aap. Taava ilinniartunngortussat ukua eqqoriassiniassarissavaasi qanoq qamilaaruk. Uteqqilaarpa, ila, uteqqilaarpa. Hansikkut pissangagunaq naggataartorsuugamik. Naa, pissangagaluarpunga ugguuna tusaasaqarluni taava oqaluutigaluni ila. Qunapina, qumilaarnermi. Pisuu qamaniittoq. Aap. Tassami hatagooq ila. Atermik. Takuarsi ateq taanna. Tusaamasap aqqa. Oqanngivissaasi taamaallaat angerlusilu naaggaarsinnaavusi. Taava ilissi eqqorniarsarissavarsi kia aqqa tigummineraat. Taava eqqortinnaveersaassavarput. Naamik eqqorniassarissavaat, taava apereqqaarsinnaavusi arnaava, angutaava, politikeriua, erinarsortartuua, imaluunniit. Okay. Suna, taava filmileriartortartuua, eqqorniartartuua, whatever. Primasariusarsuaq, ja. Aap, tassa yes. Aqqa taaniarsarissavarsi. Eqqorunikku taava pointinnissappat. Kalaaliua, qallunaajua, eskimoojua, imaluunniit, qanorluunniit. Kisianni oqaatigisinnaavara aap ajunngilaq. Siullermik Ujarneq. Ait. Aalleqqaariaruit. Aalleqqaariaruma. Takutikulaartigu. Takussanngilarsi. Ingeriartutit marluullusi. Ajunngilaq. Oi. Imaattoq. Isertugaatigisinnaavasi. Taavalu. Maannakkut aallartissinnaanngorpusi. Takanna. Nå, eqqoriaaginnassuuq. Eqqoriassavarsi kia aqqa. Arnaava? Angutaava? Angut. Kalaaleq. Nipilersortartoq. Politiker. Kuupik Kleist. Aa, antaultum. Kikkuuppat? Panikilerput. Otsi, otsi, minutsit otsi. Ingerlapput. Qanormaana taanna i amiittoq qanormaana. Sara. Naa, angut. Imaattoq. Asuk. 30 sekunder tilbage. 30 sekunder. Hans Enoksen. Qanorsuaq eqqoriaqattaarsinnaavusi. Pointinnakkusuppisi. Qanumma. Ilungersorniaritsi. Kikkuuppat nunatsinni politikerit? Hey! Tuavi. Taava Berthelsen. Ja, Per Berthelsen nuinnarnikuuvoq. Imaattoq. Aa, imaattumik. Tassa, qa. 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Steen, kinaava? Steen, Steen Lynge. Kim Kielsen. Ja! Taava pointinnappugut. Næ. Taamaammat suli pointinnattoqanngilaq. Kisianni aamma ilissi. Siullermik. Uanga. Aggersaarusi. Eqqoriartisi angerlusilu. Naaggaarsinnaavusi taamaallaat. Tamassi takoriarassiuk. Piffissaq aallartippoq. Arnaq. Angut. Kalaaleq. Politikereq. Erinarsortartoq. Rikka. Kisima. Malik. Malik. Fleischer, aa, qanormaat. Malik Kleist. Aa, Kleist. Mikkel Thomsen. Malik, anu? Aappaa taanna Sumikkormiu. Hans Jukku Noahsen. Angut kalaaleq. Alfred Damgaard. 30-ninngaanniit ukioqarnerua. Utoqqaava. Inuusuttoq. Inuusiuk. Magnus Thomsen Lykøli. Sissisukkut erinarsortuat. Ulf Fleischer. Rasmus Lyberth. 30 sekunder. Taava aamma imaattoq. Aatsaat taaneqaraluarpoq. Ai, kisima. Malik Kleist. Kinna? Sumikkut erinarsortuat? Malik Kleist. Naa. Kisima. Sumikkut erinarsortuat? Rasmus Lyberth. Aatsaat taaneqarsimanerat. Suu, pikkutaavagut. Taama ikiornitsi. Taava ajorpoq. Unaluaq kinaanersoq. Taava. Taava eqqorsimagutsigit illoqartussaavugut dommeriugavit. Qa, ana. Ja. 5 sekunder. Qa, qalma. Rasmus Lyberth. Nillorpunga uanga nillortuinnaavoq. Tassa. Uu. Malik. Isigissuseqanngilaq. Taama. Ulf Fleischer. Ai. Kinaava? Malik Høegh. Tassa Sumikkut erinarsortuat. Sumik. Kisianni atia. Taaneqanngilaq. Kisianni Aa, ja. Oqaraluarpugut. Taava pointit tussaagaluarpugut eqqorsimagutsigit illoqarputit taava. Halim tunisinnaavasi. Qa. Ajunngilaq. Allatut taarneqaaq. 0-0. Pattaaniarsi. Pointinnassaqqaarpusi. Aap, taava. Ujarneq. Imaluunniit. Amu. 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 AMO, MONE. Amu. Yes. SA, SAMO. Taava uterianus. Amu. Amu. Takuarsimalerpaat. Yes. Arnaq. Ja. Angut. Kalaaleq. Arsartartoq. Erinarsortartoq. Erinarsortartoq. Angut. Siumallunga. Angut. Angut. Qanoq. Ulf, Idaatama. Ulf Fleischer. Naa. Kisima. Utoqqaara. Erinarsortoq, qanormaa. Inuusuttoq. Angu Motzfeldt. Inuusuttoq. Inuusuttoq. Inuk. Inuusuttoq, inuusuttoq, inuusuttoq. Inuusuttoq. Erinarsortartoq. Inuusuttoq. 30 sekunder. Qa Uatsi, kikkuuppat. Uatsi. Eqqarsaatit tamaasa aniatiinnassavasi. Inerteqqutaanngilaq. Angut inuusuttoq. 20 qaangeqqavai. 30 missaat. 20 sekunder. Malik. 20 sekunder. 18 sekunder. 15 sekunder. Pokerface. 10 sekunder. Frederik Elsner. Ilumoorpa? Ilumoorpoq, Frederik Elsner. Ajunngilluinnarpoq, taamaalillutik unnuk manna naggataarnitsinni pointit siulleq. 1-0. Taava aamma periarfissaqarpusi ilissi maannakkut. Yes. Eqqorlugu. Ila, aap. Eqqorlugu. Ilumut. Aani, aap. Tuavi unnuk naallugu maaleqqanianngilaq. Taama qanitsiis taama. Yes. Takusimalerpaat takanna. Arnaq. Yes. Erinarsortartoq. Yes. Kalaaleq. Aap. Julia Berthelsen. Nej. Nina Kreutzmann. Nej. Kimmernaq. Yes. Hey! Hey! Yes! Yes! Qapuinginnarpunga! Maannamut naligiilerput unnuk manna ILU-p naggataarnerani, naggammik aallakaatitsinni. 1-1! Yes! Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriaqataasinnaavusi SMS-ikkut unalu eqqoriarsinnaavarsi. Kinaana imaluunniit kiaana nuuteeraq Uumavoq nanoq saqqummersikkaa? Akissutit siulleq, Sussat, ILU 1, akissutip aappaa, Rikka, ILU 2, akissutip pingajuat, Kisima, ILU 3. Taannalu SMS-ittalu normorivaa 1717. Aamma uani eqqaalaarsinnaavara tassa SMS-ertarsimasut upernaaq manna ILU-mut SMS-ertarsimasut taakku aamma makitaanermut ilaasussaammata. Aammalu unnuk manna SMS-ertut akornanni makitaasussat eqqortumik akisimasut iliorarlugit ataaseq 25.000 kroninnattussaq makinneqarumaarpoq. Pissanganaq. Ila? Yes. Ila? Unamminerup tullia tikeriartigu. Taannalu qulequtsersimavarput Sulerisuunikuuppat. Uani eqqoriaanissassinni tusaamasarsuit qanga imaakasinngikkallaramik ulluinnarni sulerisuusimaneri eqqoriassavasi. Uani toorseqqaanniutissaasi, eqquinngikkussigit tullissi arlassi taanna toorseqqaanniunneq atorsinnaavaat. All right. Siulleq. Tusarnaarpissaariarsi. Brad Pitt suli tusaamasanngunngikkallarmat sutut sulisarsimava? A. Neriniartarfimmi erruisoq. B. Biilileriffimmi asaasoq. C. Grillbarimi maskotteq. D. Silami skiltimik paarsisoq. Assa, ilissi. A. Neriniartarfimmi erruisoq. Sooq taanna? Tassa ila. Taamaattussaagami. Tassami taamaattussaarpasikkami ila. Tamanna. Ilissi periarfissaqalerpusi. Aap. Taava periarfissaqarpugut, quassaarput tassa, sooq pinerpoq. C. Naa, isumaqatigiilaassaagut. Aap. Aap. Aap, iliti. Halkasata. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. D. D, silami skiltimik paarsisoq. Aliasuinnarlugu. Yes. Aap. Tamanna eqqunngilaq. Taava ilumoorsimava? Taannalu eqqortoq uaniippoq, C, grillbarimi maskotteq. Soorunami atuarsimallugu. Ila. Okay, aap. Sani, ajoraluartumik tamassi ellorpusi. Yes. Yes. 1-1. Qa, elleve. Taava ilissi tusaamasanngunnginnassi suli, taava sulerisuuilli? Uanga nipilersornermi. Skiltimik paarsisuuit? Ja, uanga skiltimik paarsisuusarpugulluunniit. Asuki, naamik. Nipilersornermi ilinniarfimmi erinarsortitsisuugakku pannavaajaqqani massakkut ukiut marluk ingerlappakka. Erinagippiit? Naluara. Neriuppunga. Appilaarlaanik. Erinarsussuunga ilumoortumik. Nå, nå, men ILU-miipputit ilumoortumik. Okay, erinarsorusukkuit. Yes. Sunaatussuara. Illit nammineq naalagaavutit. Piitaq Aasiannguaq. Piitaq Aasiannguaq. Asuki. Naa. Taanna asuki. Illimmi sulerisarpit? Siullermik aallartinngikkallarama una sinnattorinikuugakku aallarteqqaarmalli Nunatta Isiginnaartitsisarfiani. Taava 12-imiilli imaattoq ukiut marluk qaangiuppata, ajunngilaq, ukiut marluk qaangiuppata allamiissuunga. Angusinnaavara, angusinnaavara taamaallugu. Taava kontorassistentitut orloverallarninni imminut takugama sumiillunga tulluarineruara. Taava. Sumiippunga. Maani. Aap. Oqannerani uummatinnut malikkakku. Taava qujanartumik tigusaallunga. Politiinit. Aa. Ajunngilluinnarpat, taanna asuki. Tassalu unnuk manna aamma SMS-erneq killeqarpoq soorunami piffissamik, taannalu 10 minutsit qaangiuppata unissaaq, 10 minutsit qaangiuppata ingerlareerpata SMS-ertoqarsinnaajunnaassaaq. SMS-eqattaarujorusukkussi 25.000 kronit tiarsuit. Aap, tulliani immaqa misaallariaruk, ajunngilaq. Yes. Yes. Jon Bon Jovi firsikkunni suli tusaamasanngunngikkallarami sutut sulisarsimava? Aa, ikio. Juullimi pinnersaatinik sanasarsimavoq. B, sanasup ikiortaa. C, McDonald'simi vikaareq. D, atisaarniarfimmi sulisoq. Kiana? Kiana? Ilissi. C. C. Juullimi. Sanasup ikiortaa. Immaqa atisaarniarfimmi. C, misilissinnaavarput. C som Danmark. McDonald'simi vikaareq. Canada. Ha. Okay. Tamanna. Ai, oqarpoq. Okay. Uagut. Torsorusukkussi. Sooq pinerpoq? Iluassagaluaq toqqartuusi. Tassami. Ai, ai. Ja, sooq pila. Kiallisilluuqalut. Sorla. Uanga sooq pinerpoq D? Aap. Ilqalusumaarpit? Uanga. Atisaarniarfimmi sulisoq. Aap. Alagiullilarparput. Taanna nipilersorta. D. Wow. Suu. Atisaarniarfimmi sulisoq. Tamanna. Aap. Ilumuunngilaq. Paaserusuppiuk sulerisimasoq? Aap. Sulerisimanersoq. Juullimi pinnersaat. Ilumuunngilaq. Sanasoq. Kumingaan. Qaa, sukataarniaritsi, haa, ilumuunngilaq. Kannguaq. Toqqaannarlusi unnunaasavisiuk. Saamela meerakkammersui piinnarpigit. Smaartun finnertartusi. Pilersukkanik suarnaartartusi. Uanga ingerlaannarpoq. Takussaagut nammineersagut. Ak, nammineerniaritsi. Tullianut immaqa journal, hej, journalaartik. Nammineq aallarteri. Tullianut. Ozzy Osbourne. Tusaamasanngunngikkallarami sutut sulisarsimava? A, sanasoq. B, neqaarniaq. C, naatsiivilerisoq. D, allaffimmioq. Uuna. Isiginnaartitsisartut, aap, ilissi. Paannersuaqarpoq. Draamarput taaka. Takusinnaavara. Naatsiivilerisoq. C. C. Taannalu tassaavoq naatsiivilerisoq. Yes. Gartner. Yes. Ilumoorluinnarlugu. Aap. Aap. Alingiullugu. Alingiullu. Ilumooqqeqqeqqissaarussullugu. Uatsi, uatsi. Torseqqarpusi, aap. Neqaarniaq. Ja. B. B. Aa. Neqaarniaq. Alingiullugu. Ja. B. B, neqaarniaq. Yes. Tamanna ajoraluartumik eqqorpaat! Two each! Sukataarnersi qanoq ingerlava? Tassa pimaarukkaluarpara kisianni tamakkua ilaa. Ozzy Osbourne. Naluassiooq. Naa, uanga nungikkaluarlunga. Ozzy Osbourne ila nipilersortartut tusaamasaagami. Uanga aamma taama utoqqaatiginnginnakku naluatsiuqqa. Uanga, uanga nuannarilaarpara. Nuannarilaarpara kisianni. Kisianni rockila utoqqaqanngilaq meeraqarnani. Ila, tassa taama. Tamarmik nuannarisarpaat. Suu. Suu. Kisianni uanga tunusissuk SMS-it malinnaanngilaq. 5 minutsit qaangiuppata unissapput. Aap. Tullianut. All right. Julia Roberts. Ja. Tusaamasanngunngikkallarami sutut sulisarsimava? A. Atisaarniarfimmi ikiorti. B. Sikuerniap ikiortaa. C. Hotelimi asaasoq. Piitaanani asaasoq. D. Atisanik errorsisartoq. Kiap uagut. Ilinniartussat ilissi. Yes, D. Suna? Atisanik errorsissoq. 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 D, atisanik errorsissoq. Yes. Tamanna! Ilumuunngilaq. Ai. Torseqqaartuussi. Tunussinniittoq. Sigguk. Qanoq? Aap. Akerusunnut. Ja, tassa uanga uani. Uassi. Aap. Hotelimi asaasoq. Ila, uanga aamma C. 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 Aap. Hotelimi asaasoq. Aap. Aap. Asaasunga va? Qanuunerpoq. Aap. Ui, ui, assi. Ai. Tamanna! Ajoraluartumik eqqunngilaq. Ai. Tassagooq Julia. Ikiorti. Yes, sikuerniap. Sikuerniartoq. Ikiortoq. No, no. Siku. Ila, toqqakasiillarnila. Ila ajunngilaat. Ilissi sikuerniamik pisiniarnikuuisi? Uanga sikuerniaanikuuvunga. Aa, sumi. Nusuaviit oqarallarmat. Taava qanoq? Nusuaarallarmat. Soft ice imaluunniit. Ja, imatut. Takkua kuulit. Kuulit. Gammeldags is. Mamartuliussisarpit? Ilaana. Qassit kiilut tuninikuuiuk? 2 tons. 2 tons. 2 tons. Ilissimi sikutornikuuisi taamaattumik? Suu. Sumi? Ikkamai. Aanai, uat, jo, kisimi ikani qanormaa, cafeteriami. Aap. Taava massakkut imaattuuvoq. Wokki. Reklameqqusaanngilasi, ati taakkartornagit. Asiliun. No, aap, upatsakku. Ajunngilluinnarpoq. Yes. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriassaqarpusi SMS-ikkut unalu eqqoriarsinnaavarsi. Kiaana nuuteeraq Uumavoq nanoq saqqummersikkaa. Akissut siulleq Sussat, ilu 1. Akissutip aappaa Rikka, ilu 2. Akissutit pingajuat Kisima, ilu 3. SMS-ittalu normorivaa 1717. Aap, unamminerat pingajuat taannalu qulequtsersimavarput Ussersorneq. Qallunaatut gæt og grimasser. Tamakkuuku ila. Siullermik isiginnaartitsisartunngorniut siulliussapput. Ilissi. Uuma, immissinnut, qoyaqattaassanngilanga. Immissinnut. Immissinnut unammissaasi. Ha? Immissinnut. Ikioqatigissaasi. Immissinnut sammissaasi. Aap, aap. Immissinnut saallusi. Ila aappaa uunga nikuilluni. Aap. Taava eqqorniarsarissavaa aappaata. Aap. Ila. Aamma. Paasinarpa? Naa. Taava nikuerarniarit. Paasivarput. Nikuerarniarit. Qaa. Uanga. Ajunngilanga. Taava tassa nikuissinnarlugu aappani. Aap. Aana oqaaseqatigissat. Una tigulaarpara. Aap. Uanga ussersorlunga paasitinniarnianngilara ilinnut. Aap, SMS-inngooq 1 minut qaangiuppata matussapput, SMS-erneq 1 minut qaangiuppat unissaaq. Takutissanngilaq. Takunnavaa uunga. Takutissanngilaq. Tukunngilara, tukunngilara. Tassa, periarfissaq aallartippoq. 1,5 minut, takanna. Siku? Siku natermiittoq. Nej. Siku? Nuannaangaarami nakkaava. Siku. Siku. Mama. Nakkarpoq. Aa, siku. Nakkaava. Siku nakkaava. Siku mamarinerpaasaq nakkaava. Ajunngilluinnarpoq. Ajunngilaq. Akuerineqarpoq. Imaakkami siku mamarisara nakkaavara. Aap. Kisianni isumaa eqqorparsi ajunngilluinnarpoq. Taamaattumik pointit pingasoraarput, ilissi suli ataaseq artusi. Taava isiginnaartitsisartut tullinnguupput. Uanga. Siulliussaanga. Ilissi, taava immissinnut sammissaasi. Taannaanersoq tikkerlualaarlugu. Aap, taamaappoq. Taava illit Ujarnerup eqqoriassavaa, taanna oqaasinnguaq. Qanoq? Okay, okay. Una unngililaarpara. nipaqarnersoq. SMS-erneq unippoq. Timmisartoq. Superman. Timmisartoq. Oqaatigigamiuk? Oqaqqusaanngilat. Aa, nipaqarpunga. Timmisartoq. Timmivoq. Timmisartoq. Pinka. Timmisartoq. Okay. Timmisartoq. Illit. Timmisartoq illit. Timmisartoq uanga. Timmisartoq uanga. Timmisartoq. Mippoq. Assigaasui. Sisamat. Sisamat uanga, sisamat. Nalunaaqutaq. Timmisartoq uanga. Aterfiorpa. Naa. Timmisartoq uanga. Qanoq nassuiartarpara taanna. Aap, qallunaat. Aap. Nunaanukarpoq. Yes. Yes. Qanoq? Timmisartoq. Uanga qallunaanukarpoq. Timmilluni qallunaanukarpoq. Qallunaanukarpoq. Ja! Yes. Yes. Oqaaseqatigiit una akuerisaavoq imatut nipeqarami: timmisartorlunga qallunaat nunaanukarlunga aallarpunga. Yes. Ajunngilluinnarpoq. Taamaattumik isiginnaartitsisartut marloraarput. Ilinniartussat pingasoraartut. Taava tullitut ingerlaqqeriarsi illit ussersuataassaatit. Mikrofon katappoq. Ajunngilaq, taarserumaarpaat. Aap. Mikrofoni taarsilaassaaq. Qaqqat. Tummeqqat. Tummeqqakkut. Tikigummitorlutit. Ha? Tikigummeq. Aap. Nakkarpat. Tummeqqakkut majorlutit tikigummitorlutit nakkarpat. Qaa. Eqqornerusinnaami. Tummeqqakkut. Tikigummeq. Tiguiuk. Tiguat, tikigummeq, tiguat. Yes, tiguat. Tikigummi nakkarnikkut tiguat. Tikigummi tiguat. Pisukkavit, tikigummi takugakku tiguat. Pisukkavit, tikigummeq, tiguat. Pisupputit, tummeqqakkut majoravit. Tikigummeq. Tiguat. Nassaarivat. Ai. Ja. Ajunnaq. Oqaaseqatigiit imaapput taanna. Tummeqqani tikigummimik nassaarpoq. Okay, nassaaq. Angluinnaq. Taamaattumik uinngisi ilaqqipput, sisamaraarlusi, isiginnaartitsisartut. Marloraartut. Okay, tamaat, tamaat. Yes. Arlaatigut ilissi aamma ilinniakkassinni ilaava taanna? Taava ussersuataartarneq. Ussersortuun takunikuunnginnam. Si. Tassami taanna teknik qanoq inortaasarpa. Okay, maasa. Ilaatigut. Pingaaruteqarami isiginnaartitsisartutut oqaasiinnaat atussanngikkigut. Aamma timerput atorlugu isiginnaartitsineq aamma pingaaruteqarami taama. Taava ujarneq massakkut. Ussersoriaruni. Yes. Usinnaarsaassavat. Aamut. Qimmas. Naamik ulla. Timmiaq. Aqqaamasoq. Ima ataani. Qaqivoq, nuivoq. Aqqaamavoq. Puisi. Piniartoq. Puisinniartoq. Puisinniarlunga aallarama. Mititimmisut. Puisinniarlunga aallarama. Ingerlagama aallarama. Sukkatsikkama. Qamavunga. Alipakkuma aap. Puisinniarlunga aallarama. Tassa. Yes. Tusaasaqanngilanga, nipaappoq. Minutsi ingerlareerpoq. Puisinniarlunga aallarama. Ja. Tassa. Ja. Minutsi. Umiatsiarlunga. Akueriinnarparput pissusialu ila una, imaakkami ila. Suu. Puisinniarluni aallarpoq. Ila allapinneqarpoq kisianni. No. Suu, qanuuneq. Yes. Uani imminut pinnar-. Ajunngilaq, okay. Akueriinnarput nakkatarpuan soqutaanngilaq. Taamaalillusi, pingasoraartusi. Yes. Isiginnaartitsinngortussat sisamaraarput. Yes. No, puisinniarluni aallarpoq. Suu. Yes. Tullianut ingerlaannariarta, tullianut. Unnuk manna kingullerpaarpaaq, unamminissatsinni tikipparput unammissut. Tassalu taanna qulequtserneqarpoq erfalasut. Amerikamiut erfalasuat qassinik. Ai, rolig, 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 rolig. Uatsi, suli naanngilara. Naanngilara, uatsi naagukku toorsisi. Amerikamiut erfalasuat qassinik ulloriartaqarpa? Kiap. Uagut. Rolig, aatsaat. Qassillusi? Aap. Aap. Aatsaat. Toorsiit, ja. 50. Isiginnaartitsisartut? 50. 50. Sooq 50? 50-inik statsgrad. Isumaqarlunga USA-miinnikuunngitsut. USA-miinnikuunngikkit? Ja. Okay. Eqqorpoq! Yes! Taamaalillutik unammineq pissanganarsereerpoq. 4-4! Yes! Yes! Unnuk mannalu apeqqut kingullerpaarpaaq aalajangiisussaq tikipparput. Pissanganarluinnarpoq. Nunatta erfalasua kia ilusilersorpaa? Ipaannersuaqarasaarpoq. Tue Christiansen. Tue Christiansen tamanna ilumoorpoq. Yes! Taamaalillutik unnuk manna ajugaasut aalajangiunneqarput tassaasut isiginnaartitsisartut tallimaraamik ilinniartissingaarput sisamaraartut. Pilluaritsi taamatut ajugaanissinnut. Unalu ajugaassutiga tunniukkusuppara. Sumummaanna atorniarpisiuk taakku aningaasat? Sapiik projektimut. Sapiik projekt. Taava 5000 kronersuarnik tunissavasi. Ii! Sapiik projekt. Aap, unnuk mannalu. Ilissi akornissinni SMS-tarsimasoq upernaaq kiisalu unnuk manna ajugaasut eqqortumillu akisimasut makinneqarsimalerpoq. Taannalu arnaavoq. Nuumminngaanneerporlu. Ateqarporlu. Christina Pedersen. Ii! Taaniarsiuk. Christina, pilluarijorujussuarit 25.000 kroninnapputit. Tassalu akissut aamma eqqortoq taassuma. Kammattarput. Imaattorsimavaa, makissimavaa, tassalu kisima ilutteri. Kisianni aamma soorunalimi allat peqataasimasut upernaaq manna allanik eqquinikuupput. Pilluarujussuaritsi tamassi. Aammalu ilissi ajugaanissinni qujanarujussuaq. Peqataassi, aamma ilissi pikkoreqaasi, pattaalluaqaasi, aatsaat taamak nipiitsiisunik, pattattartunik, ersaattaattartunik, tusaavunga. Qujanarujussuaq, unnuk manna, tassami ILU kingullerpaaq maannakkut aallakaatipparput. Isiginnaartarsimagassi qujanarujussuaq, SMS-ertarsimasorpassuarnik qujanarujussuaq, aammalu pulaartorusarsimasatsinnut tamanut unammisarsimasunut, aammalu minnerunngitsumik pitsaasunik isumaqarlutik aningaasanik taamatut tunniussarsimasut qujanarujussuaq, tamassi uummammik kissalaartumik nassippassi, tamassi ajunngissaasi, ajunnginniaritsilu tamassi. Asavassi. Bye bye.